Mak mano kamu berdua bahagia? Oi, bahagia nih, Cek, ini, Cek. Makasih nih, Cek, sudah ngajak kami jalan-jalan ke Pagar Alam ini, Cek. Oh, iya, iya. Cuma ngapo, Cek, nak bawa kuda nil anggora nih, Cek, makannya banyak. Jangan. Walaupun dio dak katik embek ini, masih ado baeknyo. Iyalah, Cek, kalau Cek itu. Cek, ngomong-ngomong, apa dia tempat ini, Cek? Bagus ya, Cek? Inilah yang namonyo Rumah Lumbung 469 Pagar Alam. Bagus kan fasilitasnyo? Wih, bagus, Cek. Asri kan? Asri. Ado kolam renang, kamar mandinyo bagus, kamarnyo spring bednyo empuk, AC. AC, walaupun idak ber-AC, dingin. Pagar Alam. Pagar Alam, sejuk, tempat wisata. Bener dak? Bener, bener, bener. Aku dak pacak bayangkenyo kalau jalan tol sudah sampai ke Lahat, wow. Tambah rame. Tambah rame. Iya, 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 iya. Nah, aku jugo nak ngejuk tahu. Fasilitas di sini lengkap nian. Ado tempat karaoke, ado live musik. Kalau nak ado acara ulang tahun, meeting ado. Pacak di sini? Pacak, ado lantai satu, lantai duo. Lengkap, lengkap. Lengkap kan? Iya, iya, iya. Masakannyo, wah, lemak. Lemak. Iya, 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 betul, betul, Cek. Ya, ayo kita ke kamar. Melok, Cek, apa, Cek? Eh, dak, kau samo itu. Kau nginep samo kau sopir, sopir. Assalamualaikum. Wah, kuda nil anggora lagi tidur. Cek, bagus ya, Cek, penginapan Rumah Lumbung 469 Pagar Alam ini. Mir. Iya. Iya, ngapain, iya. Kau tuh sini? Bukan, Cek. Pesen ke sikok lagi, Cek. Di sebelah penuh, Cek. Nanti aku cuma pesan dua, Mir. Jadi lagi. Jadi tidur di mana aku, Cek? Dak pacak. Di sini Benny. Di situ kuda nil uji kau tuh. Nah, di sini aku. Jadi, amun kau galak di belakang sana, di dekat, apa namanya, toilet. Jangan, Cek. Jadi aku cek mana, Cek? Ini baelah, Mir. Kau tuh calak, kau tuh lincah, kau aturlah di luar sana. Iyalah. Gara-gara kuda nil ini, no. Nyaro nian memang. Oh, dak, aku dak uji ku kan? Ujungnya tidur di luar ini aku. Woi, sejak dio samo kuda nil anggora itu disayang nian. Dulu ke mana-mana samo aku nilah. Oh, wah, dingin, woi. Nyesel aku melok.